Ekka guri amare bujei di paribe ni, mane tomar je incident an oye, mane sen hinguri oye starting ottun dhurine, ekkena guri hobe ni, please. First starting an olode, ami Olimbihari Nakdrasora Olimbihari du batta jeye. New Angel ot ekko mastor sagori gore, et Dhanamon Chakma. Tar loi tar bike an loi. Te batti ai ette prai 12ta siyani obo. Ette te adamo tedo ui tolabot, ugor habot utte. Te agede do ami hobor no pei. Te ami direct eji, amare dinei, ar bije thamo, thamo hor, ei thameiyo. Dojonore bike-ottun peledi more gottonabot duri di tinan moton nejeye te bukke docche. Te aro ei dene bange goda galsabani han jabe jabe di. Te sittun hiju aro di tinan nejeye goranottun te ekko manuj dakke hoide photo Sande Humo sibe nangan olode. Ei Sande Humore te ecche. Undi ande mui no parongor te je giri tai more. Hotte do hor, iye te edokke edokke guri hor nole mare pelem hor. Siyani guri ta mukkore aide, aide, aide hor recording golle. Te sittun gorot, te gorot tullegoi. Gorot tulinei gor se poidegun utte direct tuli dinei mui buji possongoi. Te sittun siyot olode Jutti, Santosh, aro Sandi Humor, goda dorojani aguri nw parongor. Dorojani goda bondo gocchon. Letto mukko loi video baneye, te video gocche. Hoyekko di hoide blank paper-ot, blank hagojot te de sign gor. Tinno na serbo sign guri peyong. Ar se bare ekkan hagoj dekke. Sen hi hagoj hobor nw pang, hoide ibot o sign gor. Je guri peyong poran bajei nw parongor. Nigili berano sidu bone goda dor banyon matton. Te se poredi hi olo? Bekkani guri aro jemon oi soi guri lungilakkoi manuchun. Se ekka agedi more hoide iye mo ugure FIR nw guribeni ekkore record gorongor dokke dokke. Hoi peyong dokke dokke nw gurim. Ar morongor poran bajei nw parongor. Ei sedokke gurinei iye gocchonde mare felelakkon more. Mor sondeho je tin utarayo iye agon. Je jigun dakke ai te. Sibe nangan paj dakke debe Sandi Humor, siyen madit lamme ugun no lamondi. Goro bidire boreyon de goda lock gocchon. Santosh, Jutti, sigun olode. Accha, goro bidire boreyon tobe majje de, majje, compound. Majje, oh, majje. Accha, thik age. Te ekkunu iyen hobor pette sangotte ekkunu je medical report tan, mane henokke medical report hi hoyecche? Siyen do je idu ja seyon ni hissu do noi, legon bana pijor gocchon ni hubo tubo ti oye. Bana sini hobor no pang. Accha, okay. Bana hoyon do hubo tubo pire hubo ti goda hoyon, mui do hoi no parong, mo jibo hoi di. Gottonabo lari no parong, indi hanan olode bana um gore indi, indi no sunong, indi indi sunong. Accha, arekkan olode mui pijor batte sangotte, tore do tui do ekko headmaster. Tara hodonne olode claim gottonde tara hi tui ekko headmaster mane active politics bile helor, jen nahi rule-o parenni. Siyen oi na noi? Na, na. Siyen ekke dhormo durine iyettun pijor gocchon. Jibe New Angel-ot sagori gore, bike-an tar, ta loi ami batte eji loi di. Siyot hono election sijje soti politics, jeye batte yo ejitti. Hono mayo thamer adamot. Mui gal madile tattun bijor gocchung, te do idu thaye. Accha, thik age. Te idu porong ecche do, idu New Angel-ot sagori. Mane jiddur hobor peyang, mane tui bile hi tare domki doj ba, na, mane rag gocchon nukken na? O tara, tara mui ekko sagor bole te ajar ole ekko MDC side o gari yo, mui hene sen ka hene hom. Je leader do. Te ami sonman no dile jadore hare sonman dibo. E leader do te ta loi. Te aro mon te jeyede mui hobor no pang do. Ami jeyede batta. Batti ai ette sedokke gorette. Accha. Te tui so thai hore YCA seno kore hano na hissu iye goccho na? YCA mo manuccho se mattobbo goda phone guri arai. Ni nei YCA president hoite goda rag do jiyonne. Oh. YCA president-o elo do. Hobor no pai patto atte. Mo loge jeyede se mattorbo phone guri dede, te ecche. Eni jeredi hobor no pang hi gora guri gocchon na. Accha. Em badi bicchore do te mada bo iyone tare iye guri pocchon guri sini hobor no pang. Accha. Thik age. Thank you de.